Šandēinan ast sallawas 21. deinā. Zēimas Saūlis wārstan. Zēimas Saūlis wārstan, stawīds rikīwiskas wins. Tūlan undan. Adder pirzdau stan pastippan mēnsin, pastippan mēnsin bēi passals, bēi spārts saltan, bēi arwi zēima. Pergūbi kalēndas be passals iznikuns. Pirzdau trins dēinans pirman rēizan per prailgan kērdan. Tikka saūli, swāiksta saūli, be mazzi būtwei saūli perpedda pappjan, be teinū pergūbi kalēndas be snāigs tirpstan. Adder šandēinan ast sallawas 21. deinā, kaddan timran stāi. Dabber trins dēinans timran stalāi be saūli stalāi na stan subban deīktan be be panzdau jāu swāikstan pagaūnja ebwarītun. Gēidimai na swāikstas ebwarrin. Timran stāi, undan tikka, ikāigi en stans pirmans mitolōgiskans kērdans, kaddan en kalēndans dwāi dēiwai plūja sen aldjan, be bēi tēr prābutiskan undan wiskwēi. Tēt prei mans teinū ast prābutiskan undan.